Asteûre qui dj' so-st-o sud do Tessin, a one quinzin.ne di kilomètes, dîreu-dj', dèl frontiére italiène, èt qui dj'a causumint tot faît di trivièrser, di trivôtchî li Swisse, il èst quékefîye timps qui dj' done dès novèles di tot ç' qui s'a passé, di ç' qui dj'a faît, dispû l' dêrin côp qui dj'a faît one pitite vidèyo dins m' sèrîye Avå lès vôyes, qui c'èsteût, pinse-dju, li sèmedi 11 di djulèt'. Po dîre li vrêye, su l' sèmedi 11 di djulèt' lu-minme, dji n'a nin grand tchwè a dîre, pace qu'i fieut si tchôd, télemint ascant, télemint sofocant, qui finålemint, dj'a pris l' trin po fé on bokèt dèl vôye inte Strasbourg èt Mulhouse. Èt qwand dj'a-st-arivé a Mulhouse, a 5 eûres al chîje, i fieut co yute di 40 dégrés, s'i v' plêt. Èt si rade qui dj' mousse foû d' Mulhouse, li lèd'mwin, dj'a porçû dèdja låvå lès crèsses dèl Swisse. Dj'a l'idéye qui ça va griper, mins ça n'èst nin co po ådjoûrdu. On p'tit bokèt d' route nationåle inte Mulhouse èt l' Swisse. I gn-a d' timps-in timps. I gn-a wêre, la, comint. D'acostumance, c'èst pus rade dès p'titès vôyes di campagne, minme dès pazés, a pa dès côps. 9 eûres au matin, dji so su l' vôye inte Mulhouse èt l' Swisse, èt i c'mince dèdja a fé sofocant. Dj'a trové on botike au lådje, cabin qu'on-z-èst dîmègne, po mi bwâre one pitite jate. Èt après, dji va mète do l' crème po l' solia, èt dji m' rimètrè su l' vôye. Vola l'êwe di Rhin. Èt co on côp one frontiére a treûs costés, pace qui vêci, di ç' costé-ci, dji so-st-èl France, vêla pa d'vant, c'èst l' Swisse, èt vêla, a pwin.ne pus lon, pa-drî lès ponts, dji pinse, c'èst l'Al'magne. Mins mi, c'èst vêla qui dj' va, èl Swisse. Ç' qu'i gn-a d' drole, c'èst qui dj' va passer l' pont, vêla. Mins po moussî èl Swisse, i fåt fé on distoûr di, qwè, 200 mètes èl Al'magne. France, Al'magne, Swisse, su 5 munutes di timps. I gn-a tot l' min.me dès djins qui bagnèt dins l' Rhin. Mins dji pinse qui c'èst dès-êwes qui stît causumint èpwèsonéyes, avou totes lès chimikrîyes qu'i gn-a avaur-ci. Mins vos-alez vwèr. I gn-a pus d' bagneûs qui d' batias. Èt tot çoula. I sont stakés, oyi, dji n' sé wou ç' qu'i vont. Vola 'ne saqwè qu' dji n' pinséve nin fé on djoû. Dji bagne èl êwe di Rhin. Enfin, po 'ne saquî qu'a apris a bagner è Moûse, quékefîye qu'i gn-a rin d' drole a ça. Mins wè, bon, ça va. Çoula, c'èst m' twètia a mitan monté. Èt çoula, vêla al copète, dji n' sé si vos l' vîroz. I gn-a one nitêye di ciwanes, djusse pa-d'zeû mi twètia. Èle claquèt. Dj'èspère qui ça n' mi dispièt'rè nin do l' nêt. Ådjoûrdu, dj'a on gros tiène a griper. Ça fêt qui dji m'a dispièrté a 5 eûres au matin. Èt il èst 6 eûres, la, dji m' va, pace qui c'èst l' seûl momint dèl djoûrnéye qu'i frè one miète frisse. Alez hop, è vôye. Bon, vo-m'-là al copète. Sins lès pètards di godome, dj'a yeû deûr. Èt portant, c'èst lon d'èsse li pus deûr bokèt qui dj' va d'vu agnî. Dji va mostrer one saqwè d' drole. Dji n' sé si ça s' vîreût bin lès-imaudjes vêci su l' caméra, mins låvå, låvå, on veût dès dèmonéyès crèsses. A dès 1000 mètes hôt, dji wadje. Bon, là, i gn-a one fabrique. Èst-ce qu'on lès veût, là ? Ayi. Dj'è qui chor, dji n' sé co todi nin ç' qui dj' capotine, mins dji pinse nin qui dji m' va mwinrner vêla su cès crèsses-là. Dj'a ieû tchôd assez insi audjoûrdu. Sins lès pètards di godome, o l' côp qui dj' m'a porçû qui l' batrîye po tchèrdjî m' tèlèfone qui dj'aveu mètu vêci a tchèyu, sins minme qui dj' èl vèye, èt qu'i faut r'griper tot çoula po vèy dè l' ritrover. Miyârd ! Èt finâlemint, après awè gripé l' tiène su 5 ou 6 kilomètes, dj'èl ritrove au bwârd dèl vôye, nin lon dèl place qui dj' m'a rindu compte qui dj' l'aveu pièrdou. Èle a tchèyu au bwârd do pazia, vêci, pa-d'zos one ronche. C'èst ça qui dj' n'aveu nin vèyu quand dj'a r'monté. Mins tot ritchindant, volà, dj'èspère qu'èle va co. Èt vo-m'-là à Sursee, one nozêye pitite vèye au fin mitan dèl Swisse. Vola li grand vèvî di l'êwe di Zoûr, qui dji n'aveu mây ètindu causer. D'où vint-ce qui dji n'aveu mây ètindu causer ? Mutwèt pace qui ci vèvî-là èst grand, vwèt l' coron, mins si on l' rimèt aus-ôtes grands vèvîs dèl Swisse, come li Léman ou li grand vèvî dès Cwate Cantons, èt bin, rimètu à cès-là, li grand vèvî di l'êwe di Zoûr èst tot p'tit. Audjoûrdu, dji n' so nin à Saint-Trop', mins à Lucerne, au bwârd do grand vèvî dès Cwate Cantons, èl Swisse. Dj'a yeû tchôd, asteûre i ploût. Li météo anoncîve dès tèribes oradjes su l' crèsse do Gothard. Ça faît qu' finâlemint dj'a décidé di n' nin griper djusqu'a là, mins di prinde li trin po passer dins l' tunèl èt passer pa-d'zos. Mins d'vant ça, i faleut londjî li grand vèvî dès Cwate Cantons èt à on moumint minme passer d'on costé à l'ôte su on batia. Li vélo èst là. On s' promène d' l'ôte costé. Èt on côp tchindu do trin, i n'aveut pus qu'a s' lèyî dischinde tot doûcemint viè li foû bèle pitite vile di Bellinzona, è Tèssin. Vo-m'-là è vôye di Bellinzona. Asteûre dji va griper vêla al copète po ritchinde après dès-ôtes grands vèvîs. Ouh, dj'arive di vêla al valêye. Dj'a yeû tchôd m' coyène. Èt dji so-st-one miète djus d' sofla. Èt après l' tiène qu'il a gripé nawêre, il èst timps po m' vélo di fé one pitite tautche au bôrd di l'êwe di Vedeggio. Ça rafristèye. L'êwe èst frède. On sint qu'èle vint dal copète. Vo-m'-là arivé au bôrd do grand vèvî di Lugano. Dji va mougnî one crosse vêci, mins divant tot, dji m' va aler bagnî. Li menu audjoûrdu, come ayîr, come divant ayîr èt come lès djoûs di d'vant, c'è-st-on bokèt d' pwin, one tomate èt on frût, on abricot audjoûrdu, èt on bokèt d' fromadje aus trwès quârts fondu dèl cause dèl tchaleûr. Rin d' mèyeû. Èt adon, èt bin, i n'aveut pus qu'a chûre tot doûcemint li vôye qui toûne èt qui catoûne autoûr do grand vèvî, vêla. Li grand vèvî di Lugano. Dji dwè dîre qui li Tèssin, c'èst dins lès pus bias paysadjes qui dj'aveu yeû djusqu'asteûre. Après, dj'a dèl tchance, i fêt one miète tchôd, mins dj'a yeû bia tins. Tot au long dèl djoûrnéye, dji n'âreu vèyu passer qui saquantès blankès barbauches dissus l' bleû do cîr. Onk di cès djoûs.